Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, hăng dŏ tŏm ih mơ̆n. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Črăn 15, mơ̆ng glông 25 truh pơ 35. Truh pơ 33. Lơm anŭn, hmâo khul mơnuih lu lin nao hrŏm tŏm Yêsu Khua. Ñu nger glaĭ hăng laĭ kơ gơñu: Tơdah hlơi pô rai tŏm Kâo, samơ̆ ƀu hil ôh kơ amĭ ama, ană bơnai, adơi ayŏng amai, tŏm tơlơi hơdip ñu pô dơ̆ng, pô anŭn ƀu dưi jing pô tui Kâo ôh. Plah hlơi ƀu glăm kyâo bơrơkal ñu pô hăng tui Kâo, ñu ƀu dưi jing pô tui Kâo ôh. Biă yơh, hlơi amăng ƀing gih kiăng pơdŏng sang glông, dah mơ̆ ñu ƀu ding dŏ, dah mơ̆ him lăng hlâo, dŭm anŏ ñu amra pơrơngiă, lăng ñu hmâo djŏp mơ̆ tơl truh pơ hrơi pơgiŏng. Huĭ dah laih mơ̆n atur, ñu ƀu dưi pơgiŏng tah, ƀuh anŭn abih bang mơnuih amra djik kơ ñu, hăng laĭ: Čơkơi anŭn pơdŏng sang, thâo pơphun, samơ̆ ƀu dưi pơgiŏng ôh. Biă dah pơtao hlơi či nao blah ngă kơ pơtao pơkŏn, dah mơ̆ ñu ƀu ding dŏ, dŏ pơruai črŏng sai lăng, 10.000 čô tơhan dưi mơ̆ blah ngă hăng 20.000 čô tơhan rai blah ñu? Tơdah ƀu dưi, lơm pơtao anŭn dŏ ataih, ăt ñu pơđar laih pô pơala nao pơhiam. Tui anŭn mơ̆n, plah hlơi amăng ƀing gih ƀu lui hĭ abih gơnam tam ñu, pô anŭn ƀu dưi jing pô tui Kâo ôh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 23 thŭn anai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Hiư̆m dưi lĕ, lơm ta hmư̆ Yêsu Khua laĭ: Tơdah hlơi pô rai tŏm Kâo, samơ̆ ƀu hil ôh kơ amĭ ama, ană bơnai, adơi ayŏng amai ñu, tŏm tơlơi hơdip ñu pô dơ̆ng, pô anŭn ƀu dưi jing pô tui Kâo ôh. Anai hil lĕ či laĭ anŏ kah hăng ta hơngah lui, ta lăng Yêsu Khua yôm hloh kơ amĭ ama ta. Hăng Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Tui anŭn mơ̆n, plah hlơi amăng ƀing gih ƀu lui hĭ abih gơnam tam ñu, pô anŭn ƀu dưi jing pô tui Kâo ôh. Anŭn yơh, hiư̆m tơlơi lui anŭn jing tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta lĕ? Sĭt nik mơnuih ta anŭn dŭm gơnam tam ta, laih dơ̆ng sang anŏ ƀing ta yôm yơh. Samơ̆ Yêsu Khua kiăng kơ ta lui abih. Sĭt nik mơnuih ta tơnap yơh. Ta la, ta ƀu dưi lui abih ôh. Biă dah ta lăng tui Yêsu Khua đôč bĕ. Yêsu Khua ñu hloh kơ ta. Ñu yơh Khua Yang Adai. Biă dah ñu lui laih dêh čar pơtao Adai, trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, jing mơnuih ƀun rin hin tap, tơkeng amăng war rơmô, buih ƀơ̆ng huă, ngă hmua, hăng kar hăng brơi ngă bruă arăng apah, hrŏm hăng ơi Yôsep. Anŭn yơh, laih dơ̆ng lơ̆m ñu kiăng pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, bruă ñu pơtlaih brơi kơ ƀing ta, ñu lui amĭ ñu mơ̆n, ñu lui plơi ñu, plơi Nazaret. Laih dơ̆ng ñu hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, kar hăng ñu laĭ, sa boh tâo đal akŏ ƀu hmâo lơi. Ƀu hmâo sang. Ƀu hmâo sang dŏ anŏ đih. Hơdip tui tơlơi arăng pap pơpha brơi rĭm hrơi đôč. Ñu lui ñu pô dơ̆ng, hloh dơ̆ng, yua kơ ƀing ta. Tŭ añ djai tơnap. Arăng pŏng pơdjai ƀơi kơyâo bơrơkal, mlŏm leng, ruă biă mă. Ñu lui tơlơi hơdip ñu pô, kar hăng lui ñu pô dơ̆ng. Anŭn yơh, kiăng khăp kơ ƀing ta lah, kiăng kơ hmâo, kiăng kơ hmâo yua kơ ƀing ta. Mơnuih đôč đač, mơnuih mui lŏn đôč ta anai nă. Sĭt nik dŭm gơnam ta hmâo, dŭm pô Ama Adai brơi mơ̆n, dŏ jĕ giăm hăng ta, ba ƀem čem rong brơi kơ ƀing ta. Yôm biă mă mơ̆n, samơ̆ hiư̆m ngă kiăng kơ lơ̆m ta kiăng kơ Yêsu Khua ta dưi lui abih. Kar hăng ơi Pêtrô anŭn, Yêsu Khua tơña: Ƀing gih lui kâo mơ̆? Ƀing gih đuaĭ lui kâo mơ̆? Ơi Pêtrô laĭ: Đuaĭ lui ih mơi amra tui hlơi? Kơ yua dah sa čô jăn ih đôč hmâo hiăp pơhơdip hlŏng lar. Anŭn yơh, ta tui Yêsu Khua, ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ta tui Yêsu Khua, ta hmâo dêh čar pơtao Adai. Ta tui Yêsu Khua, ta jing ană Ama Adai. Ta hơdip mơ̆ng Jua Adai. Anŭn yơh, dŭm tơlơi anŭn yôm hloh kơ djŏp mơta ta dưi hmâo. Kơ yua dah djŏp mơta ta dưi hmâo, Yêsu Khua či laĭ tơlơi anŭn, tơlơi jăng jai đôč. Tơlơi anŭn ta ƀu djă ba ôh. Anŭn. Yua anŭn yơh ơi Paulô ñu laĭ, ta yua kar hăng ƀu yua. Hmâo bơnai kar hăng ƀu hmâo bơnai. Hmâo amĭ ama kar hăng ƀu hmâo amĭ ama. Hmâo gơnam tam kar hăng ƀu hmâo gơnam tam. Sĭt nik Ama Adai brơi, ta yua yơh, biădah ta anăm dŏ tlep đơi ôh. Tơl ta lui tơlơi đaŏ, tơl ta lui Khua Yang Adai, tơl ta lui Ama Adai, dêh čar pơtao Adai. Anŭn yôm hloh, anŭn yơh kar hăng tơlơi hlŏng lar brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo hluh, thâo tui Yêsu Khua. Kar hăng Yêsu Khua lui laih abih tih, lui laih ñu pô, kiăng kơ dưi ba glaĭ kơ ta tơlơi yôm hloh, tơlơi hlŏng lar, dêh čar pơtao Adai, sang Ama Adai, hăng abih bang ƀing pô mơyang. Anŭn yơh dŭm tơlơi yôm hloh kơ ƀing ta. Yêsu Khua kiăng pơtô pơƀuh brơi kơ ƀing ta tơlơi yôm hloh. Yôm hloh kơ djŏp mơta. Sĭt nik Yêsu Khua ñu añ kơ tơnap, ñu lui ñu pô, kiăng kơ hmâo ta, kiăng pơƀuh ñu khăp kơ ta. Biădah hơgĕt ñu hmâo? Kăn kơ ƀing ta, lơ̆m ta khăp kơ Yêsu Khua, tui Yêsu Khua, Yêsu Khua laĭ: Mơyŭn mơak kơ ƀing gih, lơ̆m krăn glaĭ gih pô ƀun rin hin tap. Dêh čar pơtao Adai jing dêh čar gih yơh. Anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua ƀuăn brơi kơ ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua tui gưt. Kơ yua dah djŏp mơta ƀơi lŏn tơnah anai ta amra lui. Yêsu Khua laĭ: Tơdah ih hmâo abih lŏn tơnah anai kơ ih, biădah ih rơngiă tơlơi hơdip ih pô, hơgĕt hmâo yua? Tơlơi hơdip ta pô jing tơlơi hơdip mơyang, tơlơi hơdip mơ̆ng Jua Adai, tơlơi hơdip jing ană Ama Adai. Tui anŭn yơh Ama Adai kiăng. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta đaŏ gưt hăng ư tŭ ƀu hơngah ôh. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ